آن پد واپس بیسول نا اور کنڈان تسرے۔ 100 میل ٹی سرا خنن تکنے۔ داڑے سر مسر دا اور بنا ربی پاک نا بابرکت آ عظیم آ پن اٹ۔ ہراڑے اریرے خوش مریرے، خوشحال مریرے، پھل آتا سیخا ٹی مریرے، شادکامی اور سرسہبی ہمیشہ نما زند اٹ مرے۔ نم ہرنگ ٹی ارے بیسیمہ ٹائم و دا وخت آ ای ساڑی اٹ اسماعیل عاصم، اسے ہندنو جاگہ اس ہراکہ 20 سال، 30 سال مست ہراکہ خانہ بدوش آ ننا زند اس، ہرا پاوالی زند اس، ہمو پھر آبادی تان پد واپس بحال مسنے۔ بلوچستان ٹی ہرا پھر ہراکہ اراک مسر تینا ہزارہ داستان تے ہرا ملک آتے اراتے بٹسا ہنار، ہندن کہ خانہ بدوشیک اور مالدار تے کہ اسہ خوشحالی سے نا زندے ایسر تو ہموفتا ہرا کہ کیہی خرچہ غاتے کریرہ، ہرا ڈکال ٹی انت مشکل مسائل اٹ ہندا مال تے زندہ تخاسر، اینو اللہ پاک نا کنڈان اوفتے کہ اسہ بہترین ءُ نظام اس مس۔ بلوچستان نا ہرا دیار ءِ، اینو کشمیر نا نظارہ ءِ پیش کننگ ٹی ہمو مالدار تے کہ واپس ہمو دیک بحال مسر۔ دا وخت آ تو سدا حساب ٹی ہرا کہ کرکو رخشان بیسیمہ نا بلوچستان نا مختلف علاقہ غاتان رخ کرسا بیسول نا اور رخشان نا دیار آ ساڑی مننگ ٹی ءُ۔ دا وخت آ 600 میل بلکہ اریرک ماما تینا ہمراہ تون اوار بسنے رخشان آ ساڑی۔ ماما ءِ ہرفین کہ ماما مست ئنا وخت آ نم ڈکال ئس کہ انت گدرینگا نمے آ، اور داسہ پھر آبادی مسنے، داسہ نمے انت محسوس مریک دا باسہ؟ داسہ صحیح ننے جوان محسوس مریک، ڈکال آتے نن پریشانی و خرچہ آتے ٹی مچ بربادی اس خرچ کرینہ۔ انت انت ماما خرچہ کرے؟ خرچہ کرینہ، دا نا مل تے کہ نن خرچہ کرینہ، لکھ آتے کڈ کرینہ، زمین جات تسنہ۔ اچھا، لکھ آ روپی تے نم زمیندار تے تسرے؟ ہاں، اسہ بھائی اسے کن اسہ ٹک کرپاس نا ناڑ سے کہ یا خیت نا ناڑ سے کن بنگس نہ با۔ اچھا، اوکا پد گڑا داسہ نما دیک خوشحالی مسر نم، داسہ نم کہ تو بلوچستان ٹی پھران پد بھلو تباہی مس اور گڑاس نم کہ ہم خوشحالی مس گڑا داڑے۔ نہ، نن کن خوشحالی مس، تباہی تے کن کرے تہ بربادی مس۔ تو گڑا داسہ دا وخت آ اخس میل ارے کہ نم دا وخت آ ساڑی ارے، نما میل کا اٹ ءُ تقریباً؟ ننا میل تقریباً ہر کر 300 میل مریک۔ اچھا ماما، ایکا خاران آن پیش تماس یا نی ہرا علاقہ آن پیش تمنگ ٹی اس، ہراکا ہراکا مریسہ دا؟ خاران نا کوٹان آن پیش تمانٹ، مٹی کوٹان جنگل۔ اٹ دے لگانے؟ اینو دا دے لگانے کنے۔ اچھا، داسہ گڑا داڑے سر مسس نن تمنگ ٹی، گڑا نی ہراڑے خاچس، ہراڑے بسترہ ہنا، ہراڑے کننگ بیننگ؟ کنے نہ بیننگ ارے نہ بسترہ ارے، ہراڑے خل سے زی تمیوہ۔ اچھا، گڑا دا سامان خاچوئی آ جاگہ؟ جاغہ ہرا، جاغہ دے تسنے، جاغہ اف۔ نہ، انتاک نہ، بسترہ تینا مر کرے سراڑے۔ بسترہ کرنا دانگ خل سے زی تخوک۔ دا زندے انت پارہ ماما کہ نم انساٹرے، دادے نم انت پارہ؟ دچہ گڑا نن دا پاوال پارہ؟ پاوال پارہ، ہالا، کاروان، پاوال۔ کاروان ارے یار۔ ہاں، ہالا کاروان ہالا۔ اچھا۔ جس، جس، دا کاروان حساب ہے نا، مثلاً بندغ پارہ کاروان، کاروان زنا دی۔ تو میل تا بار سر ماما نما دا میل تے پین داسا ہنرہ، داسا پاڷ ارے افک او؟ بس گنجاک مریر، پاڷ، خرود، سی کل گڑا مریک ٹی۔ اچھا، داسہ فی الحال افک، داسہ بلیفو؟ او داسہ بلیفو، داسہ مون اللہ خیر کہ چلکی نیرہ نا۔ او تینا وار ماما پیتروک مسنے، سروشکو اے، غوروم بھی مسنے، گڑا اوفتان کسری کنساٹ نے؟ حالا خنن تہ کنے نا لنگڑی آن۔ ماما دا اٹ بندغ اور دا وخت نم تو تدو؟ پنچ بندغ۔ اچھا۔ ہاں، ہاں۔ تو بالکل ماما نا پاننگ ءِ کہ بھئی نن ہرا کہ خانہ بدوش آک ماشاءاللہ پیترک آک بس برساٹو، دا وخت اسکا ہرا سروشکو ارے، ہرا ساگ پارہ تا او ہم تیار ءِ، ہنگ ہم بننگ ٹی ءِ۔ اوڑتون اوار اسہ بلوچستان نا تینا قدرتی اسہ میوہ سے غوروم پارہ، او ہم ردانے، کسری دا کنسا اور برساٹن، اور ننے ہراڑے تمے نن تما گڑا نن ہموڑے خاچنہ۔ اور ننا ارے زندگی ارے ہندا میلکو، اور مست اس ننا اسہ بھاز دنا ڈکھ ئنا زندگی اس، اسہ زمیندار ءِ نن اسہ لکھ آ روپی تے تسنہ، ہمو پیسہ غاتے خرچ کرسا نن دا میل تے تورینن۔ الحمدللہ اللہ پاک داسہ ننا تے بنگ، اسہ خوشحالی اس نن کہ بسک، اور داسہ نن قدرتی ہرا کہ مش تیٹی بیک ردانو نن برساٹن، اور دنکہ ہندا خوشحالی ہندا مہر واپس بحال مسنے۔ تینا شونکار اسماعیل عاصم ءِ موکل ایتبو، اللہ نا امانت۔